ኦሪት ዘኍልቍ ምዕራፍ 20። ወግዕዙ ደቂቀ እስራኤል ወኵሉ ተዓይኒሆሙ እምገዳም ዘጺን በቀዳሚ ወርኅ ወበጽሑ ውስተ ቃዴስ ወበህየ ሞተት ማርያም ወተቀብረት። ወአልቦቱ ማይ ለትዕይንት ወተጋብኡ ሕዝብ ላዕለ ሙሴ ወላዕለ አሮን። ወጸአልዎ ለሙሴ ወይቤልዎ እምኀየሰነ ንሙት በሞተ አበዊነ በቅድመ እግዚአብሔር። ወለምንት አውፃእክሙ ትዕይንቶ ለእግዚአብሔር ውስተ ዝንቱ ገዳም ከመ ትቅትሉነ ወለእንስሳነሂ በጽምእ። ወለምንት ዝንቱ ዘአውፃእክሙነ እምግብፅ ከመ ታምጽኡነ ውስተ ዝንቱ መካን እኩይ ዘኢይዘራእ ወዘአልቦ በለስ ወዐጸደ ወይን ወሮማን ወአልቦ ማይ ለሰትይ። ወሖሩ ሙሴ ወአሮን እምቅድመ ገጾሙ ለትዕይንት ኀበ ኆኅተ ደብተራ ዘመርጡል ወወድቁ በገጾሙ ወአስተርአየ ስብሐተ እግዚአብሔር ሎሙ። ወነበቦ እግዚአብሔር ለሙሴ ወይቤሎ ንሣእ ለእንታክቲ በትር ወአስተጋብኡ ትዕይንተ አንተ ወአሮን እኁከ ወበልዋ ለኰኵሕ በቅድሜሆሙ ወትሁብ ማየ ወታወፅኡ ሎሙ ማየ እምኰኵሕ ወታሰትዩ ትዕይንተ ወእንስሳሆሙኒ። ወነሥአ ሙሴ ለእንታክቲ በትር እንተ እምቅድሜሁ ለእግዚአብሔር በከመ አዘዞ እግዚአብሔር። ወአስተጋብእዎሙ ሙሴ ወአሮን ለትዕይንት ቅድሜሃ ለይእቲ ኰኵሕ ወይቤሎሙ ስምዑኒ ከሓድያን ቦኑ እምዛቲ ኰኵሕ ናወፅእ ለክሙ ማየ። ወአልዐለ ሙሴ በትሮ በእዴሁ ወዘበጣ ለይእቲ ኰኵሕ በእንታክቲ በትር ካዕበ ወወፅአ ማይ ብዙኅ ወአስተዮሙ ለትዕይንት ወለእንስሳሆሙኒ። ወነበቦሙ እግዚአብሔር ለሙሴ ወለአሮን ወይቤሎሙ እስመ ኢአመንክሙኒ ከመ ትቀድሱኒ ቅድሜሆሙ ለደቂቀ እስራኤል በበይነ ዝንቱ ኢታበውእዎሙ አንትሙ ለእሉ ትዕይንት ውስተ ምድር ዘአነ ወሀብክዎሙ። ወዝንቱ ማይ ዘቅስት ውእቱ እስመ ተዋቀሱ ደቂቀ እስራኤል ቅድመ እግዚአብሔር። ወፈነወ ሙሴ መላእክተ እምቃዴስ ኀበ ንጉሠ ኤዶም እንዘ ይብል ከመዝ ይቤ እኁከ እስራኤል ለሊከ ተአምር ኵሎ ሕማመነ ዘረከበነ። ወረዱ አበዊነ ውስተ ግብፅ ወነበሩ ህየ ብዙኀ መዋዕለ ወሣቀዩነ ግብፅ ወለአበዊነ። ወጸራኅነ ኀበ እግዚአብሔር ወሰምዐ እግዚአብሔር ቃለነ ወፈነወ መልአኮ ወአውፅአነ እምግብፅ። ወይእዜኒ ሀለውነ ውስተ ቃዴስ ጥቃ ደወለ ብሔርከ። ወአኅልፈነ እንተ ብሔርከ ወሀገርከ ወኢነኀልፍ እንተ ላዕሌሃ ገራህትከ ወኢላዕለ ዐጸደ ወይንከ ወኢንሰቲ እምዐዘቅትከ ማየ። ፍኖተ መጽያሕት ነሐውር ወኢንትገሐሥ ኢለየማን ወኢለፀጋም እስከ ነኀልፍ እምደወልከ። ወይቤሎ ንጉሠ ኤዶም ኢተኀልፍ እንተ ላዕሌየ ወእመ አኮሰ ንትቃተል ወእወፅእ እትቀበልከ። ወይቤልዎ ደቂቀ እስራኤል እንተ መንገለ አድባር ነኀልፍ ወለእመኒ ሰተይነ እማይከ ንሕነ ወእንስሳነ ሤጦ ንሁበከ ወዝንቱሰ ኢኮነ ወኢምንተኒ እንተ መንገለ አድባር ነኀልፍ። ወይቤ ኢተኀልፍ አንተ ላዕሌየ። ወወፅአ ንጉሠ ኤዶም ወተቀበሎሙ ለእስራኤል ምስለ ሰብእ ክቡድ ወበእድ ጽንዕት። ወኢፈቀደ ንጉሠ ኤዶም የሀቦሙ ምኅላፈ እንተ ደወሉ ወተግሕሡ እስራኤል እምኔሁ። ወግዕዙ እምቃዴስ ወኀደሩ ኵሉ ትዕይንት ውስተ ደብረ ሆር። ወይቤሎ እግዚአብሔር ለሙሴ በደብረ ሆር በመንገለ ደወለ ምድሩ ለኤዶም እንዘ ይብል ለይትወሰክ አሮን ኀበ ሕዝቡ እስመ ኢትበውኡ ውስተ ይእቲ ምድር ዘአነ እሁቦሙ ለደቂቀ እስራኤል እስመ አምዓዕክሙኒ በኀበ ማየ ቅስት። ወንሥኦሙ ለአሮን ወለአልዓዛር ወልዱ ወአዕርጎሙ ውስተ ደብረ ሆር በቅድመ ኵሉ ትዕይንት። ወንሣእ አልባሲሁ ለአሮን እምላዕሌሁ ወአልብሶ ለአልዓዛር ወልዱ ወይትወሰክ አሮን ወይሙት በህየ። ወገብረ ሙሴ በከመ አዘዞ እግዚአብሔር ወአዕረጎሙ ውስተ ደብረ ሆር በቅድመ ኵሉ ትዕይንት። ወነሥአ አልባሲሁ ለአሮን እምላዕሌሁ ወአልበሶ ለአልዓዛር ወልዱ ወተወሰከ አሮን ወሞተ በህየ በውስተ ርእሰ ደብር ወወረዱ ሙሴ ወአልዓዛር እምደብር። ወርእዩ ኵሉ ትዕይንት ዘከመ ኀለፈ አሮን ወበከይዎ 30 መዋዕለ ኵሉ ቤተ እስራኤል።